Mien Leevsten, hartlich willkamen trüch hier bi Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Hüüt schrievt wi Oosterkoorten. Ik harr ja al op den Kanal Wiehnachtskoorten un Neejohrsgröte hoochlaadt, de verlink ik jo hier. Un nu geiht dat wieder, passend natürlich to den Enn vun'n Winter un de dunklen Johrestiet un Anfang vun'n Vörjohr mit den Oosterkoorten. Un nu, okay, de Tiet is immer noch so, dat wi us nich drepen dröfft, nich in grote Familienrunne sitten dröfft. Un trotzdem irgendwo düsset Geföhl von Dankbarkeit, von levevull, dat denn trotzdem uttodrücken, is perfekt in ene Koorten. Un denn noch op Platt, beter geiht dat gor nich. Ik heff jo dorför wedder düsset Baukastenprinzip von den letzten Koortenschrieven mitbrocht, wo wi eenmal en korten Anfang maakt, denn heff ik jo individuelle, kreative Middeldele rund üm dat Oosterfest, rund üm Anfang vun't Vörjohr un denn noch mal en Enne mitbrocht. Un ik wöör seggen, ji bruukt eenfach nur en Stift, ji bruukt ene Koorten, en warmen Tee un 5 Minuten Tiet. Un denn hebbt wi jo'n perfekten, individuellen Oostergrööt schreven. Wie köönt wi ene Koorten anfangen? An'n besten mit leve, lever, leve Mama, leve Papa, leve Anna, leve Rick, mien Deern, mien Jung oder leevste Oma, leevste Opa. Dor köönt ji ganz kreativ weern, wie ji anfangen möcht. Un denn kaamt wi glieks to'n Middeldeel mit eerstmal korten, knappen Oostergrööt, wie: Wi wünscht jo frohe Oostern un en heel vergnöögt Eiersöök. Oder: Frohe Oostern un schöne Fierdaag. En frohet, segent Oosterfest. Ik wünsch di vergnöögte un sünnige Oosterdaag. Geneet dat Vörjohr un hebb en vergnöögt Oosterfest. Ik wünsch di vergnöögte Oostern mit bannig veel Schokolaad. De wichtigen Saken to Oostern. Wi wünscht jo vergnöögte Oosterdaag to'n Utspannen. Vergnöögt Oosterdaag un en schöön Vörjohrstiet. Ik send di leve Vörjohrsgrööt un wünsch di frohe Oostern. Glücklich Oosterfierdaag to'n Utspannen un veel Erfolg bi de Eiersöök. Un nu en beten längere Texte un en beten individueller. Buten gröönt un bleiht dat, de Sünn schient, dat maakt höpen. Wi wünscht jo en heel moi Vörjohrs- un Oostertiet. Blievt gesund un geneet de Fierdaag. Ik wünsch jo en wunnervullen Oostertiet, vull Blaum, Freed un Sünnschien. Mag dat Glück in jo'n Huus all so bleihen as de Blaum in jo'n Goorn. Ik wünsch jo en wunnervullen Vörjohrstiet. Ik schick di to Oostern en warm, sünnigen Grööt vun Harten. Schöne Oosterfierdaag. Mag an Oostern en hell fründlich Sünn op di schienen. Laat di dat goot gahn. Ik wünsch di en buntet un sötet Oosterfest, vull mit schöön Överraschungen. Ik wünsch di frohe Oostern, schöne Musik, de Been hoochleggen, Trüffeleier in Riekwiet un de fre'en Daag geneten. Ik wünsch di en langen Oosterspaziergang, vull mit Sünn un frisken Vörjohrswind, de dien Kopp wedder free maakt. To Oostern wünsch ik di, dat du dien Ruh un Erholung in de oplevenden Natur finnst. Fang de eersten Sünnstrahlen in. Düsse Middeldeel köönt ji ganz, wie ji möcht, tohopen basteln, noch utwieden, op jo individuell anpassen. Un to'n Enn noch: Vun Harten, dien Lisa. Leve Grööt, dien Lisa. Also denn natürlich mit dien Naam. Ja, un so fix hebbt ji ene wunnervulle, hartliche Oosterkoorten schreven. Oostern maakt so veel Spaaß, wenn man so veel över Blaum un Sünnschien un wunnervulle Fierdaag schrieven un snacken deit. Schrievt mi geern mal in de Kommentare, of ji Fragen hebbt, of ji noch annere Textbausteine hebbt, ok för annere. Dat wöör mi natürlich ok wahnsinnig freien, wenn wi dat hier wassen un wassen laat. Oder, ja, wenn jo noch irgendwat infallen deit, ik frei mi över jeden Kommentar von jo. Kiekt geern mal bi Instagram vörbi, ok ünner Eat Platt Love. Dor fang ik jetzt ok an mit Fit för Oostern, mit Vokabeln, mit lüttschen Videos, allens so platt rund üm de Oostertiet, dormit ji dorför fit warrt. Un abonneert den Kanal, üm keen nee'et Video mehr to verpassen. Un wat ik noch för jo hebb, sünd Meditationen. Ik maak mit Kooperation vom LZN, also dem Lännerzentrum för Nedderdüütsch Bremen, tohopen plattdüütsche Meditation. Wenn ji de hören möcht, wenn ji dor mal rinsnuppern, rin entspannen möcht, verlink ik jo de ok hier. Un ji finnt se ok in de App Insight Timer. Unbetahlte Werbung, ik warr de jo ünnen in de Infobox aver verlinken. So, denn wünsch ik jo noch en ganz wunnervullen Dag. Ik frei mi op jo'n Koorten un hoolt de Nees in de Sünn.